我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。 Hei, melok aku dulu be kau ni. Ngapo, Kak? Melok bae lah, dak apo. Aku cuma numpang tu, Kak. Dak tahu lagi nak tidur di mano, Kak. Yo dak apo-apo, melok masuk dalam be. Oh, Kak, aku kiro kamu dah tutup, Kak. Sudah, sudah, dak apo-apo, melok dalam. Nah, di sini kau pilih lah. Itu ado kasur, biso kau untuk tedok kau. Jadi kau dak tedok di lantai lagi, biar kau nyaman hidup ini. Ini jugo ado sofa. Boleh lah untuk kau duduk. Lemak jadi hidup kau. Aku nak yang ini, Kak. Oi. Yang ini jangan ini. Kenapa, Kak? Idak, kau kan masih bujangan. Dosa lah be lah. Ini murah memang murah, tapi dosa lah dosa. Ya. Nah, ini be. Nah, ini kau pacak untuk satu kali kalau kau. Coba kata duitnya, Kak. Oh, dak apo-apo, gratis ini nih untuk kau. Ada beli apa, Kak? Oh, tenang be, tenang, dak apo-apo. Iya, iya. Iya, bela. Iya, maksudnya, Kak. Oh, bukan, jangan, dosa, dosa. Kau pilih lagi yang lain. Iya, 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 boleh dulu. Iya, iya. Oh, ya. Nah, jadi sudah selesai, eh. Pokoknyo kagek kau urusanlah dengan mereka. Jangan lupo anterke barang. Pokoknyo dengan dio urusannyo. Sudah ingat, eh? Yo sudah, aku pergi dulu, eh. Jangan lupo, yo. Makasih, ya. 我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。 我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能 Bro, aku ni resah nian, Bro. Ngapo resah, Kak? Kau jingok budak itu. Nah, ngapo budak itu? Lah sekitar seminggu dio di sini. Nah, itulah, Bro, kesian, Bro. Dio tadi ku liat ngembel tiduk di kardus, Bro. Oh, iyo nian ni memang. Nah, jadi tiap hari maksud dio. Aku, Bro, mak ini, kau kan ownernya Kipazu Sofa nih. Oh, iyo, iyo nian. Nah, aku ni ado duit dak banyak, Bro, eh. Ah, untuk apo ni? Nah, maksud aku kau belike dio kasur, spring bed, apo sofa. Nah, kalau kurang, kagek ngomong be samo aku. Oh, idak apo-apo kalau kurang, tenang be. Di sini biso kredit jugo. Nah, akor, eh? Aman. Akor, aman. Tapi, Jum, ngomong-ngomong, kau pacak dak ngirimnyo sekarang malam ini jugo? Bukannyo apo, Jum. Dio tadi kan ku jingok ngembel di situ di kardus. Kardus jugo koyak-koyak ke, ringam aku jingoknyo. Pacak, eh? Oh, pacak, tenang be, kami buka sampe jam 9 malam. Kalaupun kau datang jam 10 malam, kami masih tungguin. Oh, nyari duit enjaknyo itu? Oh, idak lah, dak pulo nyari duit. Mako ongkir ku gratiske. Ongkir? Iyo, instalasi ku gratiske. Bukan cak toko lain. Toko lain kau kagek beli murah. Dak tahu pas ngirim barang dimintai duit ongkos lagi, diminta biaya lagi. Selisihnyo cuma 50.000. Oi, banyak. Pas instalasi samo ngirim, lebih dari 50.000. Oi, kadang-kadang sampe pacak 200, 500 kau selisih. Oh. Ini cukup duit kau. Agak ngeri, eh, konten Kipazu sekarang, eh. Ah, idak lah, nyerempet-nyerempet. Idak lah, yo. Saro aku nak nyari endorsean di toko lain. Alah, atur lah kau. Ya, ya, sudah aman, eh. 我们在这里，在这里等你。